ला भइया, जना आइ गे बहिनी घरे। आवा भइया, आवा चंदन, आवा, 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 बैठा, बैठा। पालागी। मस्त रहा राजा भइया, भगवान करे एकदम सुखी रहा, जवन बा बाल बच्चा सब सुखी रहे, सब जवन बा। बड़ा लेट कइ दिया भइया चंदन। अरे का बताई, असल में रिश्तेदारी कुल सथवा भतीजवा रहा, राखी बन्हवावत बन्हवावत दुइ चार जगह। असल में सबसे दूर आपइ के पड़त है। अब रस्ता में जेकर बा ना जा, तब और रिसियाइ जात है सब। ई भा, चला भइया, सबको बन्हवावत चला आवा, यह आखिरी में बचा है। और बहुत थक गए, एक तो रास्ता बड़ा खराब बाटे। बहुत खराब बा, का करी, जा ले पतोहिया बीसन बार जाए जाए, दरवाजवा खोल खोल झांकत रही, "हमार भइया आवत हैं, हमार भइया।" अरे हम कहा, "बैठ हुआँ, आवत तो होबे करिहैं, अइहैं, अरे, लेट सबेर।" हमार जियरा ना लागत रहा हुआँ, हम कहे, "बहिनी हमार जोहत होए, बतावा कितना जून होइ गे, का सोचत होई?" भाई, 12 महीना के त्योहार देख, आवे के तो दूसरे तीसरे महीना आवत है, लेकिन ई जौन आउब रहत है ना, अरे, ई जौन बा, बहुत खुशियाली रहत है कि हमार भाई आवे वाला है। सही बात। कुछ न कुछ लेके अइहैं, देइहैं, समझथा ना? और तबीयत पानी आपके ठीक बा? हाँ, स्वास्थ्य ठीक बा, लेकिन जानत है हमार तबीयत हमेशा खराब ही रहत है, थोड़ा दवा दर्पण चलत है, ठीक है। अच्छा। पतोहिया नगद बा, चाय पानी खाना पीना टाइम से देत है। हाँ। अच्छा, बहिनी के बोलाई देता बाबा, राज के तो हम बन्हवाइ ली रखिया, लेट होता है। देख दुल्हन, तोर भाई आई है ना, आव जल्दी। का भइया, और तनी एक घंटा लेट आए होत, अरे सबेरे से देखत। बहिनी, का बताई, रहे के। बड़ा लेट होइ गया। चला ठीक, आवा, कहानी बाद में बताओ, तू आवा बैठा, बान्हा ना, मुहूर्त निकला जात बाटे। हाँ। आवा, बैठा, बैठा, बान्हा, बड़ा लेट होत, मुहूर्त निकला जाता है। अच्छा भइया, हमरा के हट जात है, तू पंचे बन्हवा ले आपन, हाँ? अरे कौनो बात ना, यहाँ बाबा बैठे। बैठ बहिनी, बैठ। बैठ, बड़ा लेट होइ गया है, का बताई, कई जगह जाए के पड़ि गे। हाँ, अब आप घर ही तोहार इतना दूर पड़ गया, तब का करी, एक तो रास्ता खराब। भइया, घरे सब बढ़िया बाटे? बस बहिनी, सब ठीक बा। अब ये जानता हउ कि सब बड़ा भाग दौड़ पड़ जाता है। हाँ। भाभी, अरे सब लड़के बच्चे सब ठीक हैं? सब, सब, सब बहिनी। अरे, लेके आए होत्या लड़के बच्चन का। अरे लड़कियो छोटकी हमार बहुत जिद्दियान रही, हाँ, रोवत रही, लेकिन अब का करी, सथवा के और लटका आए ना, उनका छोड़े। नहीं लेके आवे के रहा। भइया, जानता हा, अब जानता हा, पहिले वाला जमाना नाहीं रह गया है, बड़ा महंगाई के जमाना बाटे। तनी ठीक ठाक से देहा, नाहीं तो का कहत है, जानता है, यहाँ सब आजकल सब बहुत देखत है, और मेरे पीछे बूढ़ो बैठा है। अरे बहिनी, तू टेंशन जिन ला। हाँ। हाँ। रुको जरा, सबर करो। अरे अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। कहूँ खोइ गया, कहूँ गिराए देहे। ए बहिनी। हाँ। लागत है हमार पैसवा कतौ गिर गया रस्तवा में, का परसिये ही नाहीं हमरे जेबवा में तो। सुना, टेंशन जिन ला, चला 1 मिनट हरियन चला, बताई। अच्छा, अच्छा। हाँ, आवा। जान रहा, का बहिनी? हे ला, 1000 रुपया बाय, एका सबके अगवा दे देबा ना, सब जनिहैं तो हमरो इज्जत बन जाए, तोहरो बन जाए। अच्छा। सब जनिहैं इनके भाई इतना देहे लेहे बाटे। अरे वाह बहिनी, तै तो गजब दिमाग लगाई। हाँ, चल, चल, चला, चल, चला। चल, आओ। ले आओ भैया, अब हमार गिफ्ट दे। हाँ बहिनी, जरूर, जरूर। 3, 4, 5, 6, 5। पैसा ही पैसा होगा। ये ला बहिनी, 100 रुपया तू ले ला। अरे भैया, का 100 ही देहा, पूरा दे ना हमार। अबे साले। पैसा पूरा पैसा है, 100 तो देहे ना। अरे पूरा दे। अरे नाही, ठीक बा, 100 ठीक बाटे, बड़ी महंगाई के जमाना में 100 आजकल कम ना होता। अरे नाही भैया, 100 रुपया में बड़ी बेइज्जती होए। अरे नाही, ठीक बा, ठीक। ठीक बा। अरे भैया। का भा चंदन भैया? नाही, नाही, कुछ ना, कुछ ना। कुछ ना, ठीक बा बहिनी। अरे, का ठीक बा, पहले जौन धरे ओका दे ना हमारा। अरे नहीं, ठीक बा बहिनी, ठीक बा। का भा भैया चंदन? नाही, नाही, कुछ ना हो, कुछ ना, ठीक है। ठीक बा बहिनी, हम चलते हैं, हमें गाड़ी न मिले, लेट होइ गया बा हमें बहुत, ठीक बा? अरे नाही, चाय पानी तो पी ल्या। अरे नाही, चाय पानी फेर आउब पी लेबे, हमें जाए दे। चलत ही बाबू, हाँ? पालागी। ठीक बा, ठीक। मिले ना? हाँ, हाँ, होइ गे, होइ गे। कुल होइ गे? चलत ही, फेर आई तो मिले, बड़ा रात लेट होइ गया। अरे, ठीक है भैया, ठीक। ठीक बा, ठीक। ठीक बा, ठीक।